ya Nzambi, kana nge me buya yo, nge me buya Nzambi ya mvimba, kana nge me ndima yo, nge me ndima Nzambi ya mvimba na kati ya ntima na nge. Beto landa Papa Simon Kimbangu Kiangani, mwana Kongo. Bo kusa nge ve, bo va teka beto, beto vandaka bampika na nima ya bantu ya nkaka, bo teka beto na kati ya bazandu bonde bambisi ya mfinda. Kasi Nzambi na beto, Papa Simon Kimbangu, yandi me bula ntulu, a me kwisa sa na kikanda na yandi, sa na me tuba, 99 mameme me kota, kasi o bikalaka dimeme mosi, dimeme mosi na kele muti nge, mwana muntu ndombe. Beto vanda, beto yindula kisika beto me katuka, beto yindula. Tala mpasi bankaka na beto kumonaka. Nge ta tuba nki na ntwala mundele? Nge muntu ndombe, nge ta tuba nki, nge ta tinda nani? Papa Simon Kimbangu akwisa na ndinga na nde, mundele ta kuma ndombe, ndombe ta kuma mundele. Na mpusu ya nitu ve, kasi na mambu.